Grin đah a tâm ban lah ngul, nau ngai lah tŏk a ri, ri lah ueh Kôranh Brah, ri lah ueh ma kơt ih. Ri lah gâp ma kăn ngên yor lah. Nau he kan a lah tŏk ma bi be oh nô yor. Yor lah nau a nau jêng he ŭch lah nau tâm kôk. Yor lah ăp tơ jêng nau he kuăl, he rgum, tâm tŏk kôk tel. Kơnang lah geh, oh nô gĭt đŏng geh, oh nô mâu gĭt, yor lah ueh Kôranh Brah. Yor lah gâp ŭch mbơh ngơi ma kơt ih nau kan a. Geh ăp yor oh nô lah vĭ vek, ma lah kan a kan ri, lah he mĭn ma nô vĭ vek. Yor lah nau he gĭt lah he nơm jêng Bunong. Mâm nau ŭch ƀư, geh ŭch jêng ma Bunong he. Yor nau he nsrôih, Bunong a nau geh ma lĕ vek oh nô ri. Ƀă têh ti gâp ngơi, gâp ta nau yô̆ ma kơt ih đŏng. Yor nau gâp ma lăp lah. He trŭnh, nau he jêr jŏt, ăp nê, ăp he nsrôih yor ma nau kan he nơm, mâu di kan bu ôh. Yor nau jêng lah, gâp kuăl, rgum jêh oh nô tâm ăp play, ngih brah, tâm ăp ƀon ntŭk, mâu di lah yor ma ngih brah dơm ôh. Nau gâp ŭch ta nuih mâu chroh. Iăt lah păng Bunong, păng gĭt kơl Bunong, ăt lah Bunong he đŏng. Ƀa lah Công giáo, đah păng Bunong, păng gĭt kơl Bunong, ăt lah Bunong he đŏng. He mâu yor ma nau chroh, mâu yor ma nau mâu kan ntu, nau kan ya, yor lĕ rngôch, yor ma kan Bunong he, gay mât rplay. Nau vay, nau rêh jêng, kon Bunong he. Yor nây yơh nar aơ nơh gâp ŭch nkoch bri, oh nô yor nây nơh gay ma kri gĭt. Yor nây yơh nơh lah ueh đŏng gâp tâm rnê ma Kôranh Brah, nau lơn nây jêng lah. Gâp sai tâm du dŭt, mpôl jêh ya, gâp tâm rnê ngăn ma khân păng yor lah. Geh tŭ tĭng dơ ôh. Yor gâp sai kơi ya, kônh sư, năk păng mpôl sai đa, păng tâm tông, hê kônh đa, jêng lĕ oh nô. Hê bơi bơkhim, bơi ăp đô, bơi chai bơdi, lĕ khân păng. Lĕ ôh, bơtăm ơi lĕ, phung he ya. Gâp sai gâp păng đŏng tâm kơl, tâm nau kan, ngă dŭt nau ueh. Năp đă lĕ, tĭng bơh, ăt păng geh nau kơl đŏng. Tur play phe, ăt păng geh nau kơl Bunong đŏng. Yor nây nơh. Đơi bôk oh nô he gĭt rbăng. Jêh he tâm mâp ya, he gĭt nkoch tâm oh nô he nơh lah, păng a kan, a kan ri kơtŏ. Mâu di ôh. Yor nau kan a kan gŭ ma he mâu di lĕ lah. A lah mpôl. Nuih đah bu, he mâu geh nau dơi ndri ôh, oh nô lah kan, he ngơi kan ri ôh. Lah he blau tâm rnglăp năk sai he, lah he blau đŏng rgum mpôl he, nti oh mon kon sau he, lah he geh nau dơi, lah mpôl êng, ăt jêng mpôl he ti ti đŏng, lah gâp ma ta vĭ ôh. Yor lah ăp ih ta vĭ, trong a, trong tŏ, trong ri, mâu di, yor lah nau tŏk a nơh, gay tŏk tâm rgum. He Bunong, trong êng. Jêh may nơh, gâp a nơh Bunong, gâp ngơi Bunong dơm, gâp mâu blau đŏng ngơi, oh nô, đah jra. Gâp mâu blau đŏng ta, ta mâu geh nau mâu gĭt ri. Păng geh nau tâm peng ê lăng, yor ri nau mâu ueh ôh. Ăn he dăp nkra lah he nơm ăn jêng, ăn ueh. Jêh ri he ma tâm rnglăp, oh nô tâm rnglăp dơm. Mâu geh nau jêr ôh. Kôranh Brah ri gâp ŭch gay rgum. Mpôl he ăn nơh, ri gâp ŭch nkoch. Gay nau he ŭch mĭn, ma nau jêng a gâp kuăl khân may. Khân ay khân may ri gay ma tâm mâp nsum, gay ma kơl nau jêng nsum, tâm tŏk ya mâu di tŏk gâp ôh. Tŏk a jêng lah tŏk lĕ rngôch. Tơlah mpôl ê gĭt kon Bunong bân, nar a khân păng hŏ gĭt ka roi đŏng. Khân păng roi êng ka roi đŏng, he mâu roi đah oh nô he ôh. Pakơi ta păng mra gĭt, bơh ri păng mra sĭt, jêh nây oh nô lah nau păng ya mâu ŭch, nau jong roi, mâu geh nau geh ôh. He hăn nau jong roi, jêh he rŏng ma dŭl ôh he nơh. Jêh nây gâp ŭch, gay ma nkoch bri nơh, jêh jong roi lĕ. Nau gay gŭm, ta tŏk a nơh ăp nau he ŭch mra ƀư, ê gâp thei mâu dơi. Ê gâp jêh he ăn dơk ƀư ôh, jêh he kuăl lah nau he ƀư. Jêh nây nơh, he mĭn nau tŏk a nơh. He ăp nơh păng he mra ƀư, tâm ƀư lor ma gĭt. Jêh lah, ta a nô geh mong geh dê kơl, ŭch ƀư hŏng jay pŏng. Jay pŏng gay ma ntŭk he păng lơn, jêh păng he ƀư jêh. He ƀư đŏng, mra ntŭk tu bra. Mra he ƀư đŏng rup. Nau vay ơm u che he kăl e. Gay ma nau ri he ri ma kon sau he păng mra sai. Gay păng ma uănh ntŭk a jêng ntŭk u trai ma kon sau mâu di ma yor gâp. Mâu di ma yor bơh sat, mâu di yor che. Yor bơh a bơh ri ôh, yor a ndơ a mâu di ta gĭt ta ôh, yor a. Ăn kon sau che sĭ he kăl e păng gĭt năl, kăl e ta u che he gĭt jêng he kăl e nơh. Yơh ma roh ê, ri dơm ma geh ŭch jêng a nơh. Geh ma kơl kri oh nô, yơh nơh khân may, dăch ngai krôi. Yăp ma geh hŏm. Geh he tâm kơl, tâm rô, tâm gŏp nsum. Ri jêng. He lơn ma lơn gôl he. Yơh ri nơh a nơh jêng nau he mĭn jêng a nơh jêng. Ueh ngăn. Tơlah he blau jêng. Tơlah he blau nô tâm rnglăp. Jêng lơn ntŭk a yơh. Jêng ntŭk. Tâm ban ma bol a, Drôn geh, khân păng geh. Community khân păng ri bơh. Yuăn geh, khân păng geh community Yuăn. Lao ri khân păng geh đŏng, Hmông ri khân păng geh đŏng. A mâm he ri prih tâm ban khân păng đŏng, mâm ri he mâu nanh đŏng jêng ri? He gŭ tâm bri bu tâm ban khân păng đŏng. Yor nây yơh jêng nau he, he nsrôih, ta đŏk ka a nô ri, ta kuăl a gay ma ri, ta ŭch đŏng. Yor ri ta a nau he dih. Ta ma a nau khân may ma uănh, jêh a ta jêng nau gôl he. Yơh ma dih a, khân may ma sai, ta jay nau khân may uănh sai, ta kơpal a nau khân may sai, khân may nsrôih. Bân ma he nau đŏng. Yơh nau ta sĭt jay khân may bơh nau đŏng, yơh nau a nau jêng kơt ri, ta ŭch bi ma khân may, yơh ră. Nau he tâm năp ta lah, tŭt nau a ngăn. Yơh ră, tŭt nau ueh đŏng. Yơh ri sai nau. He sai. Geh nau tâm bu ma ri, lĕ nau bu. He geh nau tâm năp. Ri nau geh bu. Lah he geh nau tơt ai. Ngơi kơ ai hăn trong tŏ, ri nau hăn kan mâu hăn nê. Nau tŏ ri hăn blơ hăn nau dơm, ri hăn ma ueh. Hăn lĕ nau ri hăn nsrôih. Ri hăn nau ri, a nô ri ma ngăn nê, tâm nau ri a nau jêng nau. Gay ma tâm mĭn nsum, tâm ngơi nsum, tâm pă nsum nau ngơi, ri ma pi ma khân may ri jêng nau. Gay ma khân may tĭ gĭt, ri nau a nô ri nau, he ŭch jêng a mâu geh ƀư ăn ri ôh. Gay ri jêng nau. Ntŭk njuh ăn ma kon Phnom Penh. Jêh a ta he mâu gĭt đŏng, hŏm nau ngơi chok ama. Ntŭk he ăn ma nô he view lăk ri. Ta he ăp geh dăp, jêh jay ta păk lĕ nau geh jêng păk ueh ăn ma nô he lăp đŏng. Jêh khân may tăch ta năk, yơh lah nau a păng nau tu nar. Jêh khân may pi ueh. Yơh lah he thuê ta ôh. Yơh he gĭt, he nơm ma ta pi Yuăn. Ăt mâu ăn ma pi Yuăn he. He gĭt ăn ma pi Yuăn, mâu ăn ma pi Yuăn he. Yơh he nơm, ta he mâu gĭt, he hăn, he mâu gĭt. Ri, khân may ri jŏng, yŭk ri, tu jay hŏm nơm jay uănh, jêh păng lŏ tăp nơm.